De Wuat Gottes, dee sajcht, wie sellen toopkomen, toom ons eenaunda oppbuen, to goode Woakjen doonen, toom ons eenaunda Moot spräakjen, toom goode Woakjen doonen, toom daut Evangelium vekjindjen, vespreeden. Un daut es de tietje Kjoakj, waut dee, wan dee dit Bootschoft aunnämen, dee neemen daut Evangelium aun un jleewen daut un dee kjrieen dän Heiljen Jeist, dee bekjieren sikj un dan doa wia nuscht, waut dee dolla wullen, aus met aundre Jleewje toopkomen un met dee to vetalen. Dee hauden, jo, dee hauden aule dän Jeist jekjräajen, oba eenje hauden mea Weisheit en jewesse Städen em Wuat Gottes un aundre en aundre. De tietje Kjoakj, dee hauden nich daut Wuat Gottes, soo aus wie daut vondoag haben. Dee hauden noch bloos daut Oole Tastament. Oba wan eena besonda Aposteljeschicht derchläsen deit, uk noch mea von de aundre Breew, doa woat uk von jerät, woo dee toopkjeemen toom irjentwaut studieren ooda von irjentwaut räden. Opp eemol felt eena daut bie, hey, krakjt soo säd de Profeet Joel, ooda krakjt soo säd de Profeet Isaias, aus irjentwäa waut doa Weisheit haft, toom metdeelen un sajen, hey, dit wia aul verhäa vesproaken. Besonda wan wie aun denkjen aun de Heiden. Ekj jleew, wie weeten aula, wie sent Heiden, wie sent de Weltmenschen, wie sent nich Juden. Un soo, en daut Niee Tastament wia irjentwaut sea Besondret, woo daut de Heiden sikj uk noch aula kunnen bekjieren. Dee kjrieen uk dän Heiljen Jeist. Un wie woaren waut von de Varschen vondoag seenen. Oba soo, fa een Deel von de Juden, dit wia waut sea nie, woo kaun daut nu, daut dise Heiden uk aun dän Heiljen Jeist jekjräajen, dee sent uk von nie jebuaren, dee kjrieen uk dän Heiljen Jeist, dee räden en Tungen. Un soo, woo kaun daut passieren? Un dan kjrichst du wada, wan du jewast waut du weetst, hey, daut es je doch jeschräwen em Oole Tastament. Soo, doa wieren Profezeien en daut Oole Tastament, waut doa räden deeden von waut doa wudd passieren. Ekj sie waut en Mettenach oppjewossen, dit Reinen, oh, en daut, ekj woa vondoag jlikj noch nich mea veleicht wia. Aules, waut ekj deed, es en mien Bibelprogram, waut ekj opp mien Computer hab, daut ekj daut Wuat Wieed, wua hia steit the Word of God, daut Wuat Gottes, daut ekj daut dan toom jieda Varsch seenen, woo daut von Gott sien Wuat rät. Un dan daut ekj noch met dee wieda aungonen, bloos daut Wuat Wieed selfst. Un soo, hia sent jewesse Varschen, waut nich werkjlich von daut Wuat Gottes räden, oba doch von Wieed. Un Wieed sent sea wichtich, besonda daut Wuat Gottes, Gott sien Wieed. Soo, ekj hab jieda von dee Varschen, ekj hab nich, daut wudd väl to lang hia, jieda Varsch nu seenen, waut doa von Gott sien Wuat räden deit. Oba ekj hab bloos derchjegonen un dan jieda von dee Varschen hia nopp jegonen. Soo, wie aunfangen en Aposteljeschicht Kapitel 2, Varsch 36. Soo, dit es de Apostel, dee hauden bloos dän Heiljen Jeist jekjräajen. Un nu woa wie hia läsen. Nu saul daut gaunze Hus Israel secha weeten, daut Gott disen Jesus, dän jie jekjriezicht haben, toom Herr un Christus jemoakt. Soo, de Israel saul weeten, daut dee hauden bloos Jesus jekjriezicht, un ooda fa de Ea, un nu hauden dee aul dän Heiljen Jeist jekjräajen, un nu fangen dee aun to prädjen, daut dee disen Jesus hauden jekjriezicht. Varsch 37. Un aus see oba daut hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat, un see säden to Petrus un de aundre Apostel: Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Soo, dee hauden nu jehieet daut dis Jesus, wäm wie kjriezjen deeden, daut daut es werkjlich de Herr un de Christus. Christus meent de Jesaulwda, de Jewälda, dän Rada waut Gott jewält haft, dän hab wie jekjriezicht. Un daut jinkj an derch daut Hoat, un see nu, waut, Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Petrus säd to an: Doot Buss, un een jieda von junt lot sikj deepen en dän Nomen von Jesus Christus fa de Sindenvejäwunk, dan woa jie de Gow vom Heiljen Jeist kjrieen. Woo sell wie daut läsen? Wiels dit Vespräakjen es fa junt un june Kjinja un fa aul dee, dee wiet auf sent, fa junt un june Kjinja un aul dee, waut wiet auf sent, dee Gott, ons Herr, beroopen woat, un noch met väl aundre Wieed bewiest hee ons un ermont ons un säd: Lot junt raden ut dit vekjieede Jeschlajcht. Jeschlajcht, en aundre Wieed, es Generation. Generation saj wie, wan wie Plautdietsch räden, oba werkjlich daut Plautdietsch Wuat es Jeschlajcht. Soo, dee sellen sikj loten raden von dit vekjieede Jeschlajcht, dee nu Herrn sien Wuat aunnemt. Soo, dit prädicht, dee prädicht nich daut Kjriz un jleewen Evangelium, dee Herrn sien Wuat aunnemt, woaren jedeept un doa woaren an dän Dach dee 3000 Seelen biejedonen. Soo, waut de Hauptpunkt, waut ekj hia von räd, es, dee waut sien Wuat aunnemt. Dee waut Herrn sien Wuat aunnemt. Soo doa sent wie, waut de Apostel wieren jejäft, waut ons dee sent jejäft, un dise Wieed sent sea wichtich. Un dee waut Herrn dee Wieed aunnemt, dee woaren dan jedeept. Aposteljeschicht, Kapitel 4, Varsch 29. Un nu, Herr, kjikj no äa Driewen, un jeff diene Kjnajchts, daut see met aule Friemoot dien Wuat räden. Bloos om daut hia vetalen, von wua dit kjemt, Aposteljeschicht. Hia es, wua Philip un wua eena von de Apostel, dee hauden Gott sien Wuat jeprädicht, un de Schreftjelieede un Farisäa neemen an un säden to an, befoolen an, jie sellen nich mea von dit to räden, von dit. Daut dis Jesus de Christus es, daut hee de Rada es, daut hee de Messias es, von waut daut Oole Tastament räden deed, daut sell jie nich mea wieda vetalen. Nu sent wie fuaz to räden, waut sell wie doonen? Sell wie leewa Menschen horchen ooda sell wie Gott horchen? Un hia kjeem hee dan toop un vetalen un funk aun to bäden. Dit es werkjlich krakjt enne Medd von äa Jebäd. Un nu, Herr, kjikj no äa Driewen un jeff diene Kjnajchts, daut see met Friemoot dien Wuat räden. Soo, dee kjeemen toop en een Jebied, un dan bäden wie fa dän Heiljen Jeist, daut dee wudden jefelt woaren met dän Heiljen Jeist, daut dee wudden kjennen met Friemoot daut Wuat räden. Un ooda met, ooda brow daut Wuat räden. Opp Enjlisch es daut Wuat boldness, that we can speak your word with boldness. Soo, daut es waut dee bäden deeden. Un aus see jebät hauden, schuddad de Staut, wua see vesaumelt wieren, un see wieren aula met dän Heiljen Jeist jefelt un räden daut Wuat Gottes met Friemoot. Soo, nu hauden dee wada Friemoot, ooda Friemoot, hauden dee wada de Krauft, met authority, met Macht, daut Wuat Gottes prädjen. Aposteljeschicht 6, Kapitel 6, Varsch 7. Un daut Wuat Gottes neem too. Soo, daut es interessaunt, wan wie soo studieren, nä, okay, wua aule Menschen räden von daut Wuat Gottes, dan finjt eena aul soone Varschen, wua eena bloos soo freit, daut dee doa sent, daut sent soone Säajen. Soo daut Wuat Gottes neem too. Soo, dit es waut wie jekjräajen haben von Gott, daut es dän sien Wuat, un dän sien Wuat kaun toonemen. Dan, daut es daut eensje. Soo, I mean, doa sent, wie weeten, doa sent groote Kjoakjen, waut doa toonemen, waut doa emma jrata woaren, un werkjlich sea weinich von Gott sien Wuat prädjen doonen. Un dee woaren jrata un jrata un rikja un rikja un mea un mea. Un dee nämen too. Oba daut es nich werkjlich daut Wuat Gottes, waut doa toonemen deit. Wan daut Wuat Gottes es toonemen deit, dan es de Frucht doafäa. Dan sent doa werkjlich soone Sinda, waut dit hieren doonen, waut dit jleewen doonen, waut dän Heiljen Jeist kjrieen, waut jeendat woaren, un dee fangen aun, de gaunze Welt to endren. Soo, daut Wuat Gottes, wan daut Wuat Gottes es toonemen deit, dan weet wie, daut es een woara Wieed. Un de Tol von de Jinja wort sea groot en Jerusalem, un eene groote Volkshäad von de Priesta worden dän Gloowen jehuarsaum. Soo, mau von de Priesta, de Oole Tastament Priesta, de jüdische Priesta, dee hieeden daut Wuat Gottes, väl von dee, krakjt soo aus Paulus. Paulus wist sea väl von daut Oole Tastament, hee wist de Schreft, like, bäta aus een aundra von dee. Un deed lang, deed hee de Kjoakj vefoljen, waut Jesus am ieescht wiesen deed, daut hee de Messias wia. Dan opp eemol stemd aun dän aula too. Aul de Varschen em Oolen Tastament, waut daut doa opp en dän, derch dän Heiljen Jeist, wort et gaunz kloa, waut et aula to bedieden haud. Un hia sent mearere von de Priesta, waut dän Gloowen, dee wieren dän Gloowen jehuarsom. Soo dän Gloowen jehuarsom, waut meent daut? Daut meent soo väl, daut dit Wuat, dit Gloowen, waut wie haben, daut es nich bloos waut, waut wie kjennen jleewen en jeheim un like, well, je aundre, kjeena weet, daut ekj bekjieet sie, daut ekj een Christ sie, oba ekj weet daut, daut es hia dee eent, waut dee bent, dee bent. De Gloowen, doa es noch eent waut bie, wua wie to jehuarsom sent. Wie weeten, de Taufe, daut es een Bilt von Gloowen, oba väl mea. Daut wie räden doonen von dit, daut wie endren doonen, daut wie nich proowen bäta to läwen, toom jerat sennen, oba daut wie nu bäta läwen, wan wie jerat sent. Soo, doa sent uk mearere Schreft, waut doa räden doonen von waut von Frucht doa passieet, wan eena dän Gloowen jehuarsom es. Aposteljeschicht Kapitel 8, Varsch 14. Aus de Apostel en Jerusalem daut hieeden, daut Samarien daut Wuat Gottes aunjenomen haud, schekjten see Petrus un Johanes no an. Soo de Apostel en Jerusalem, dee hieeden daut, daut doa en Samarien hauden dee daut Wuat Gottes jeprädicht, un doa hauden dee daut Wuat Gottes aunjenomen. Soo wia daut, dee hauden daut Wuat Gottes aunjenomen. Waut hauden dee aunjenomen? Daut wieren de Wieed von Paulus, Petrus, Johanes, un wan daut Oole Tastament, daut hauden dee aul lang, I mean, hia soo wia daut, dee hauden noch nich daut Niee Tastament en Briew, dee hauden noch nich daut Niee Tastament en Bieekja, oba daut Wuat Gottes, waut nu woat jespreet, es daut Jesus Christus, wäm wie jekjriezicht haben, ooda wäm dee jekjriezicht haben, dit es, ooda dit es Jesus, dit es de Christus. Un daut Buße, jleewen aun daut Evangelium, aule waut aun Jesus jleewen, dee woaren eewjet Läwen haben. Dit wia de Bootschoft, waut dee romjinkj vetalen. Aposteljeschicht Kapitel 10, Varsch 22. See oba säden, Kornelius, de Hauptmaun, soo dit es wua Petrus kjrieech eene Vision un dit es wua de ieeschte Heid sikj werkjlich bekjieren deed, dee kjrieech dän Heiljen Jeist. See oba säden, Kornelius, de Hauptmaun, een jerajchta Maun un eena, dee Gott fercht, dee een goodet Zeichnis haft bie daut gaunze Judenvolkj, haft von eenen heiljen Enjel eenen jettlichen Befaul jekjräajen, daut hee die en sien Hus nenholen saul, om Wieed von die to hieren. Dit es waut sea interessaunt es, waut hia passieet. Een Enjel rät met Kornelius. Kornelius es een Reema, hee es een Heid, hee es nich een Jud. Een Enjel rät met dän un sajcht, du saust schekjen no dän Maun, dee heet Petrus, un du saust am en dien Hus nenn kjrieen, un dee woat die Wieed sajen. Es et nich interessaunt, daut dis Enjel, wist hee nich, wist dis Enjel nich, waut daut Evangelium wia? Wist dis Enjel nich, daut Jesus de Christus es, un derch dän Nomen Jesus kaun jieda Maun jerat sennen? Sea goot wist hee daut. Oba dit wia Gott sien Plon, daut wie Menschen sullen dise Wieed haben un dise Wieed wieda vetalen, daut Menschen sikj jerat sent. Un Menschen kjennen jerat sennen. Soo, de Enjel sajcht to dis Kornelius, dän saust du en dien Hus nenn kjrieen, un dee woat die Wieed, un du saust Wieed hieren von am. Om Wieed von die to hieren, sajcht hee. 1. Korinta, Kapitel 1, Varsch 21. Wiels de Welt en äare Weisheit Gott en siene Weisheit nich erkjanen, du hast eene Weisheit, waut en de Welt es, un du hast eene Weisheit, waut Gott haft, un dee sent sea veschieden. Wiels de Welt en äare Weisheit Gott siene Weisheit nich erkjanen, befool Gott daut, derch de Domheit von de Prädicht, dejanje to raden, dee doaraun jleewen. Soo, dit waut wie haben, dit Evangelium, es to de Welt Domheit. Daut wie wudden hia romgonen un sajen, de eensje Radunk es een Wuat, waut 2000 Joa passieet. 2000 Joa trigj wia doa een Maun, waut doa rajcht läwen deed, waut daut Jesaz gaunz erfellen deed en jieda Stekj, un hee storf fa onse Sind. Dee Maun wia daut Wuat Gottes, waut Fleesch wort, Gott wort Fleesch un kjeem un storf fa onse Sind. 2000 Joa trigj passieet daut aul. De Weisheit von dise Welt, dee sieekjt emma fa een Wuat Nieet. Daut es aul, de Wuat Gottes, waut wie haben, de Bibel, daut es aul soo oolt, soo lang jebrukt, soo lang jeprädicht, soo lang, daut es oolt. Oba Gott en siene Weisheit haft hee daut jewält, daut derch de Domheit von daut Prädjen, dee jane to raden, dee doaraun jleewen. Aposteljeschicht 10,36, woa wie wieda gonen en daut es selwje Jeschicht, Aposteljeschicht. Daut Wuat, waut hee de Kjinja Israel jeschekjt haft, endäm hee Fräd vekjindjen leet derch Jesus Christus. Soo dit Wuat es jeschekjt toom Fräd vekjindjen derch Jesus Christus. Hee es Har äwa aules. Daut kjan jie, daut Zeichnis, waut derch gaunz Judäa jegonen es, em Aunfank en Galiläa, no de Doop von de Johanes prädicht. Soo dit Wuat, dit kjan jie uk. Dit Wuat, dit wort vespreit en de gaunze Galiläa. Un doa sent soo väl Zeijen aul, waut von dit Wuat prädjen deeden. Un daut funk aun doa en de Tiet von Johanes de Deepa. Woo Gott dän Jesus von Nazaret met dän Heiljen Jeist un Krauft jesauft haft, dee romjinkj Goodet doonen un aule heeld, dee von Diewel unjajedrekjt wieren, wiels Gott wia met am. Soo wia dit, dit es daut Wuat, daut wie haben, daut Gott disen Jesus haft jeschekjt toom ons erleesen. Aposteljeschicht 10,39. Un wie sent Zeijen. Soo Gott haud sien Sän jeschekjt. Wie weeten daut goot, daut es sea wichtich, daut Jesus Christus es daut Wuat. Un daut Wuat, em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia Gott, un daut Wuat wia bie Gott, daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia Gott, un dit Wuat wort Fleesch, rät wie en Johanes. Oba doa es noch mea aus daut. Vondoag dän Dach, doa sent väle, waut doa Jesus un daut Wuat Gottes, daut Wuat Gottes, mau hia, Wuat es nich soo, oba opp Enjlisch, en de enjlische Bibel woat daut Wuat Gottes, sajen daut, de W, de, how do you say W in German? Waut es daut? Wee. Wee, dankscheen, daut haud ekj wee, daut ekj daut nich wist. Daut groot, wan et von Jesus rät, un daut kjlien, wan et von Gott sien Wuat rät. Opp Plautdietsch es daut emma met een grootet W, wiels daut es een opprechte Noun, it's a proper noun. Ekj weet nich, waut et Dietsch sajcht, oba aule Wieed, soo Desch, Hus, Stool, opp Plautdietsch, daut es von aule groot. Soo doo ekj daut nich sajen, oba en de enjlische Bibel kaun jie daut, haben de translators haben entscheiden, okay, hia rät et von daut Wuat, daut es Jesus, un hia rät et von daut Wuat, daut es daut Wuat Gottes. Daut es sea wichtich, daut wie weeten, daut dee twee sent sea wichtich. Daut eene Wuat es, waut ons raden deit, daut es Jesus. Daut aundre Wuat es daut, waut ons no Jesus wiesen deit. Un soo, ons fält beides. Krakjt soo aus Gloowen, daut Wuat Gottes ooda onse Bibeln, doonen ons nich raden. Un daut mott wie emma kloa weeten. Oba dee wiesen emma, wua wie raden. Krakjt soo aus Gloowen. Gloowen deit ons uk nich raden. Wie sent nich derch, waut saul ekj sajen? Ons Gloowen haft ons nich jerat. Ons Gloowen haft ons no Jesus jewäsen. Ooda haft ons toopjebungen met Jesus. Daut es Jesus, wäa ons werkjlich jerat haft. Un daut wie ons daut Gloowen, derch Gloowen. Ons Gloowen, derch dän Gloowen haben wie daut Gloowen. Un soo, daut es met wichtich. Oba waut uk noch wichtich es, es, mau daut wie weeten, daut Jesus es daut Wuat, daut Gott haft ons uk noch sien Wuat jejäft, waut ons Woarheit räden deit, daut wie kjennen jleewen, daut Jesus daut Wuat es. Wada, un Gott sien Wuat hab ekj nuscht. Woo wie hia. Un wie sent Zeijen von aul daut, waut hee beides en jüdische Launt un en Jerusalem jedonen haft, dän haben see dootjemoakt un am om Holt jehongen. Soo, de Apostel, dee säden, wie sent Zeijen. Wie sent Zeijen von dit. Wie sagen dit. Wie sagen, waut doa aules passieet. Dise haft Gott aum dredden Dach oppjewakjt un haft am loten openboa woaren. Varsch 41. Nich to daut gaunze Volkj. Soo, Jesus, dee sikj, es hee oppjestonen aum dredden Dach, hee openboad sikj. Oba nich to daut gaunze Volkj. Doa wieren jewesse, waut am sagen, doa wieren mearere, waut am sagen. Un dee, waut am sagen, daut wia äare Oabeit, Zeichnis to jäwen aun waut dee sagen. Soo, vondoag dän Dach noch, wie vetruen ons äwa daut selwje Zeichnis, waut dee dan jäwen. Nich to de gaunze Welt, oba ons, dee verhäa jewälde Zeijen von Gott. Soo de Apostel sajcht hia, dee haft nich sikj selfst openboat, oba dee haft sikj ons openboat, de Apostel, dee verhäa jewälde Zeijen von Gott. Soo Gott haud verhäa aul, krakjt soo aus dee aul, ea dee de Welt muak, haud hee aul jewält, daut Jesus wudd stoawen fa de Sinden von de Welt. Krakjt soo, dan aul, fa Gott, doa es kjeen Unjascheet jistren, vondoag un morjen, daut aule äwareen, dee sajen, aule woaren utkomen. Dan aul haud hee aul jewält, daut doa wudden Zeijen sennen. Doa wudden Witnesses sennen. Waut doa wudden räden von waut hee sach. Daut wia nich needich, daut jieda Mensch daut haud jeseenen, daut Jesus oppstunt von de Doot. Wan daut wia needich jewast fa de Radunk, daut jieda Mensch daut haud jeseenen, daut Jesus es oppjestonen von de Doot, dan wudden wie, wan wie daut nu noch musten seenen, daut hee wia oppjestonen von de Doot, or some kind of evidence noch seenen, ooda irjentwoo, daut wie kunnen ons met Naturwissenschaften, ekj jleew daut es Science, ons wiesen, daut Jesus wia oppjestonen von de Doot, daut wie kunnen jleewen, dan wia wie en Trubbel, wäajen dee hauden nich soon evidence. Waut wie haben, es daut Zeichnis von dee, waut daut sagen, un daut saul wie aun jleewen, un derch daut kjenn wie jerat sennen. Dee wie met am, soo, wie sajcht, wie sent de Zeijen, waut Gott haud jewält, dee wie met am toop jejäten un jedrunken haben, nodäm hee von de Doot oppjestonen wia. Soo de Jinja, dee sauten met Jesus toop, un dee eeten, un dee drunken, un dee hieeden mea Lia, waut Jesus doa vetald, dee sagen, daut hee en dän Himmel fua. Un dan, wan Jesus wajch wia, hee säd, ekj mott foaren, daut de Heilje Jeist kaun komen, de Halpa kaun komen. Un dan kjeem de Heilje Jeist opp an nopp, un dan fungen wie aun, dit Evangelium to prädjen. Soo, ons Gloowen henjt aun de Wieed von dise Zeijen. Un wie kjennen vetruen, daut Gott werkjlich derch an jerät haft. Hebräa Kapitel 2, Varsch 3. Woo sell wie utkjleiwen, wan wie soone groote Radunk nich achten? Soo, hia de Schriewa von Hebräa, dee sajcht, woo sell wie utkjleiwen, wan wie soone groote Radunk nich achten, woone ieeschtens vom Herrn selfst jeprädicht wort un to ons, to ons bestädicht, soo, nu woa ekj noch eemol de Punkt läsen. Soo dis Radunk, woone ieeschtens vom Herrn selfst jeprädicht wort un to ons bestädicht wia derch dee, waut am hieeden. Soo ieescht Jesus selfst prädicht daut Evangelium, oba dan wort ons bestädicht von dee, waut am hieeden, Varsch 4. Gott säd met an toop, beides met Tieekjens, met Wunda, met veschiedne Kraften un met Utdeelunk von dän Heiljen Jeist no sien Wellen. Soo, dise ieeschte Apostel, daut wia nich bloos daut wie de Welt, hia sent, de Welt aunjäwen, un bloos nich. Daut es nich, waut Gott deed. Krakjt soo es Gott met daut Oole Tastament, met daut Jesaz aunfangen. Gott funk aun met daut Volkj Israel met groote Wunda, met groote Teakjens. Wäajen dee sullen daut seenen kjennen, dit wia irjentwaut, waut Gott schaufen deed. Dit wia nich bloos, woo Moses un Aaron, ekj denkj, waut kjenn wie doonen, waut kjenn wie hia vetalen? Ekj jleew, wie woaren waut sea feine Bootschoft brinjen fa daut Volkj Israel, om dee daut aunbillen, daut wie von Gott sent, un dee woaren ons jleewen. Sea lang. Gott schekjt Moses un Aaron doa nenn met Wundateakjens. See säden mau, ekj jleew, wan du doa met daut Volkj Israel räden deist, dan doo dän Stock doa hoolen. Un ekj wull dän Stock schlagen. Un dan doo dän Stock wada nieen. Un dan sust du dän Oarm en dän Schulda ooda dän, nä, dän Oarm. Un dan sust du daut utnämen, dan woat et Lepes, dan haft et eene Krankheit. Dan dee wada nenn, haft et nich. Soo Gott schekjt Moses no de Kjinja Israel met Wundateakjens. Un dan noch väl mea. Doa groote Wunda, waut doa passieet. Soo doa wia nich eena von dee, waut doa kunn sajen, well, ekj weet nich, nä, waut dit werkjlich von Gott es. Daut wia kloa. Krakjt soo, emma wan Gott irjentwaut Niees aunfangt, ooda nu, wan de Welt reed es fa daut näakjste Staup, dan fangt Gott aun met Wundateakjens. Un daut es waut hee dan met de Apostel deed. Daut wia een Säajen von Gott, oba nich bloos Säajen. Daut Gott säajent met an too, soo Gott säajent met an too. Daut es nich daut hee bloos auleen wia. Beides met Teakjens un met Wunda un veschiedne Kraften un met de Utdeelunk von dän Heiljen Jeist no sienen Wellen. Ekj saj nich, ekj jleew nich daut doa nich mea Utdeelunk sent von dän Heiljen Jeist. Oba soo aus de Tiet de Kjoakj haud, woa wie daut kjeenmol wada haben. Daut wia eene Tiet, wua Gott sien, daut Stamplen deed, dit es mien Wellen. Dit sent miene Säajen. Dit es Woarheit, waut dise Junges, dee dan prädjen, dit es Woarheit. Un ekj well junt daut wiesen met Wundateakjens. Un soo, doa sent väl Kjoakjen, waut doa soo sea wellen prädjen un dee doonen sikj soo, dee räden en Tungen, un dee doonen sikj soo, dee kjennen heelen, oba nich daut ekj jleew daut Gott schultich es, daut hee deit. Oba lang nich soo aus dee eemol haud. Wäajen daut deed hee dan, toom stamplen, daut dit de Woarheit es. De Wuat Gottes, waut wie nu haben, wie kjennen daut vetruen, wäajen waut Gott deed met dise Junges. Daut es woo wie weeten, dit kjemt werkjlich von Gott. Nä, eemol, woo mau wieda reisen. Aposteljeschicht 10, Varsch 42. Un hee haft ons jebooden, toom Volkj to prädjen un to sajen, daut hee een Rechta es, von Gott bestemt, äwa de Läwendje un äwa de Doode. Soo Gott haft ons jewält, jewält, de Apostel, Varsch 43, von disen jäwen aul de Profeeten Zeichnis, daut een jieda, dee aun am jleeft, derch sienen Nomen Sindenvejäwunk kjrieen saul. Soo, de Apostel, daut wia nich mau bloos, daut dee äare ieejne wieren. Dee kunnen mau rajcht trigj wiesen en daut Oole Tastament, de Profeeten selfst, dee haben jerät von dit. Un dan brochten dee dit too. Doa wieren soo väl jewast, waut doa hauden jedocht, okay, dit nich, waut dee prädjen dan. Jo, jie kjennen hia, jie sent, jie doonen wundascheen, jie doonen Teakjens un jie räden en Tungen, oba doch wia dit, dit es jäajenspräakjent, daut es daut Oole, waut wie haben. Un daut deit nich. Sonda waut daut rajcht kunn, daut Wuat Gottes doa kunn en wiesen, un de Apostel, dee kunnen, un de Heiden kunnen en wiesen, daut dit es nich irjentwaut Niees. De Oole Tastament Profeeten, de Psalm, de fief Bieekja Moses, soo väl von daut Oole Tastament, aul de Profeeten, dee räden von Jesus. Un dee haben soo väl Dinja soo kloa profezeit, waut woat passieren met Jesus. Kapitel 8, Varsch 1. De Apostel un de Breeda, waut en Judäa wieren, hieeden daut uk de Heiden Gott sien Wuat aunjenomen hauden. Soo, hia hab ekj een poa Varsch utjelot, ekj deed bloos de ieeschte Varsch nämen. Soo, dit es nu de Apostel un Breeda en Judäa. Dee hieeden doa, dee sent aul Heiden, dee haben dän Heiljen Jeist jekjräajen. Un dee roopen Paulus, Petrus, un waut von de aundre Apostel uk. Ekj jleew, wie, nä, ekj, wie aule wia. Ooda waut nich. Dee roopen anyway uk un wullen am froagen: Waut jeit hia aun? Waut doo jie prädjen? Ooda woo jeit daut soo, daut de Heiden nu uk aul aun dän Heiljen Jeist komen? Varsch 13. Dit fangt aun enne Medd von dän Varsch un ekj kaun dän gaunzen Varsch läsen un daut stemt to dän Charakta, waut ekj hia saj. Schekjt Mana no Joppa un lot Simon met dän Benomen Petrus holen. Soo dit es woo Petrus nu to de Apostel en Jerusalem erkjläaren deed, waut doa passieet. Soo dee hauden to, hia sajcht hee, dee hauden to Kornelius jesajcht, dee sull Mana no Petrus sien Hus schekjen un Petrus holen. Dee woat, dan Varsch 14. Dee woat Wieed to die räden. Soo wia daut de Vetal von Jesaja Jeschicht, dee aus daut tweede Mol woat vetalt worden. De Enjel, dee haud to Kornelius jesajcht, daut Petrus, dee woat Wieed to die räden. Jlikj soo sajcht hee. Dee woat Wieed to die räden, derch woone du un dien gaunzet Hus woaren jerat woaren. Soo Kornelius, du holst Petrus, brinj am en dien Hus nenn, dee woat Wieed to die räden. Dise Wieed, dee sent kraftvoll, dee sent majchtich. Wada, ekj woa daut kjeenmol vedreien, daut sent nich de Wieed, werkjlich, waut ons raden doonen. Oba de Wieed, dee wiesen ons no Jesus Christus. De Wieed, dee dreien ons no Jesus Christus. Onen Wieed kjenn wie ons hoolen. Gott sajcht, Gott sajcht, Gott sajcht. Emma wada kjenn wie daut vetruen, waut Gott sajcht. Varsch 16. Dan docht Dan docht ekj aun dän Herrn sien Wuat. Ekj kaun daut nich vestonen, waut hee sajcht. Dan docht ekj, dankscheen, dankscheen. De eensje, wua wie nich gaunz rajcht sent, un dan sent wie vebie. Dan docht ekj aun dän Herrn sien Wuat. Waut wia daut? Dän Herrn sien Wuat. Un aus ekj dise Varsch läsen deed, dan docht ekj aun, woo foaken Gott well met ons räden. Ooda ekj wudd sajen, emma, derch sien Wuat. Wan wie ons fellen doonen met Gott sien Wuat, wan wie Gott sien Wuat weeten un weeten, waut doa bennen es, dan, wan wie irjentwaut beläwen, wan wie nich mea weeten, es dit Gott sien Wellen, es daut nich, foaken passieet krakjt dit. Dan opp eemol kjemt een Varsch en dän Kopp. Dan denkjt eena aun Gott sien Wuat. Dan docht ekj aun dän Herrn sien Wuat, soo aus hee sajcht, Johanes haft met Wota jedeept, jie oba sellen met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Soo krakjt dan es dit aula passieet. Dise Heiden, Kornelius un siene Famielje, dän sien gaunzet Hus, dee hieeden de Wieed, waut Petrus prädjen deed, un de Heilje Jeist foll opp an nopp, un dee fungen aun en Tungen to räden. Un bloos en dit, von dit räden, dan docht hee aun dän Herrn siene Wieed. Oh, dit es waut hee sajcht. Dit, waut Johanes sajcht, Johanes sajcht, ekj deep met Wota, oba doa kjemt eena no mie, waut woat met dän Heiljen Jeist deepen. Oba Gott sien Wuat wos un vemieed sikj. Wada, Gott sien Wuat wos un vemieed sikj. Wan wie Gott sien Wuat prädjen woaren, Gott sien Wuat woat wausen un woat vemieren, daut es nich irjentwaut, waut wie no proowen, dan buta daut, von daut vetalen. Aules waut Gott fält, daut sien Wuat kaun wausen un vemieren, es daut sien Wuat woat bie ons en Mul komen. Un met dit stemmen de Wieed von de Profeeten, soo aus jeschräwen steit. Soo wia daut, dee hieeden dit un dee wisten, hey, dit stemt, Herr, met de Profeeten. Dise wieren sittlicha aus dee von, okay. Jo, daut es nu een aundret Kapitel. Aposteljeschicht Kapitel 17, Varsch 11. Doa es, wua daut Evangelium woat jeprädicht, Berea. Doa sajcht daut, dise wieren sittlicha, daut es een Wuat fa mie, daut, opp Enjlisch es daut Wuat noble, these were more noble. Dise wieren sittlicha, dolla, veleicht dolla oprechtich, ooda dolla bekjemmat, wudd veleicht daut Wuat sennen, waut ekj wudd brucken. Dise wieren sittlicha aus dee en Tessalonich. See neemen daut Wuat gaunz wellich opp un forschten, soo, twee Dinja. See neemen daut Wuat gaunz wellich opp. Soo, Paulus prädicht doa un dee horchten un dee neemen daut wellich opp, oba daut bleef nich doa. See neemen daut Wuat gaunz wellich opp un forschten aule Doag en de Schreften, om to seenen, auf dit soo wia. Soo, dee neemen daut Wuat wellich opp, oba nich bloos wäajen, okay, nu haft eena daut jesajcht. Nich bloos wäajen, hey, daut jeit sikj scheen, ekj jlikj dee aundre. Dee neemen daut opp un dochten see, okay, wua? Soo Paulus, du sajchst, daut dit es nich waut mie, daut es nich mie Evangelium. Du sajchst, daut daut Oole Tastament stemt doa noch bie. Okay, wua? Wie woaren seenen, wua. Wan wie nich seenen, wua, okay, dan näm wie daut wellich opp un jleew daut, waut met ons doa. Soo, dit es, Paulus freit sikj, daut dee wieren, okay, de twee Dinja, waut hia passieet. Wie haben eene Welt met een Räden un dee säden, ons klikjt daut noch, ekj well daut nich horchen. Ekj well daut nich horchen, waut du to sajen hast. Soo, dee nämen daut nich aun, waut du to sajen hast. Un veleicht es daut de aundre Trubbel, dee nämen aun, un, hey, daut es scheen, un veleicht vetalen wie mau wieda, oba werkjlich, dee haben noch kjeenmol en Gott sien Wuat jeseenen, daut soo, soo steit et doa jeschräwen. Un daut es wichtich, daut wie weeten, opp waut ons Gloowen henjt. Soo, dan jieda Dach de Schreft seenen, de seenen soo aule soo wia. Kapitel 19, daut es noch emol en Aposteljeschicht, Kapitel 19, Varsch 20. Soo wia daut Wuat vom Harn majchtich un neem Äwahaunt. Soo wia daut Wuat vom Harn. Gott sien Wuat wia majchtich un neem Äwahaunt. Kapitel 20, Varsch 33, 32. Un nu, Breeda, äwajäw ekj junt Gott un daut Wuat von siene Jnod. Soo, Breeda, ekj äwajäw junt Gott. Uk daut Wuat von siene Jnod. De Bibel, waut wie haben, de Wuat Gottes, waut wie haben, daut es de Wuat von siene Jnod. Wua de Christus, ekj saj, wie sent nich, Gloowen haft ons nich jerat. Daut Wuat haft ons nich jerat. Gloowen wiest ons no de Jnod, vebinjt ons met de Jnod. Daut Wuat Gottes, daut bewiest ons, wäa de Rada es. Okay, soo, un nu, Breeda, äwajäw ekj junt Gott, un daut Wuat von siene Jnod, dee majchtich es, junt oppbuen, un junt daut Aufgoot, om junt daut Aufgoot to jäwen, mank aul de Jeheilichte. Soo, dit Wuat es majchtich, daut et oppbuen, daut bewiest ons ons Aufgoot. Daut jeft ons ons Aufgoot. Reema, wie sent wie, de Apostel es de Bericht, wie sent wie Reema, Kapitel 9, Varsch 9. Wiels daut Wuat von de Vespräakjunk es dit: Om dise Tiet woa ekj komen un Sara woat eenen Sän haben. Soo, wie kjanen de Jeschicht von Abraham un Sara. Hee kjrieech een Wuat von Gott, daut Sara wudd een Kjint haben. Un derch Sara wudd hee Isaak haben. Un derch Isaak wudd eene groote Generation jäwen. Groote Volkj jäwen. Soo, daut Wuat von Vespräakjunk, du wia een Wuat, waut hee jekjräajen haud, un dit wia een Vespräakjunk. Krakjt soo vondoag, wie haben een Wuat jekjräajen, un dit es ons Vespräakjunk, un dit es ons Wuat, daut Wuat Gottes. Reema Kapitel 10, Varsch 8. Oba waut sajcht hee? Daut Wuat es dicht bie die. Waut sajcht hee? Daut Wuat es dicht bie die, en dien Mul un en dien Hoat, daut es daut Wuat von Gloowen, daut wie prädjen. De Radunk, daut es nich eent, waut wiet auf es. Wan du en de Bibel dicht bie best, dan es de Wuat, es de Radunk dicht bie. Wan du en irjentwäm sien Mul rutkjemst, Jesus es de Heilja, Jesus es de Jeschekjta von Gott, Jesus es de Jesolda, Jesus es de, waut doa heilich wia un Sind, un dee wort jeprooft, aulawäajen, woo wie wia, wort jeprooft, un oba jo, doch onen Sind, dis Jesus storf fa ons. De Jerajchta storf fa de Onjerajchta, daut de Onjerajchta kunn läwen. Jesus storf, daut wie kunnen läwen. Dit es daut Wuat. Un daut Wuat es dicht bie. Daut es nich wiet auf. Varsch 17. Aulsoo kjemt de Gloowen ut de Prädicht, oba de Prädicht ut Gott sien Wuat. Soo, Gloowen, wie sent nich derch Woakjen jerat, oba derch de Jnod, de Gloowen haft ons ne Jnod jewast, oba vebinjt ons met de Jnod, oba von wua kjemt de Gloowen? Aulsoo kjemt de Gloowen ut de Prädicht, oba de Prädicht ut Gott sien Wuat. Onen Gott sien Wuat es doa kjeen Gloowen. Onen Gloowen es doa kjeene Jnod. Onen Jnod es doa kjeen eewjet Läwen. Soo de Gloowen, dee kjemt ut de Prädicht un de Prädicht ut Gott sien Wuat. 2. Korinta 2, Kapitel 2, Varsch 17. Wiels wie sent nich soo aus väle, dee Gott sien Wuat vefaulschen, oba soo aus ut Reinheit, soo aus ut Gott, ver Gott räd wie en Christus. Soo, hia sajcht Paulus to de Korinta, wie sent nich soo aus väle, dee Gott sien Wuat vefaulschen. Soo, doawäajen es daut wada soo wichtich, daut wie Gott sien Wuat kjanen un Gott sien Wuat nämen, Gott sien Wuat studieren, Gott sien Wuat loten rikjlich en ons sennen, soo daut wan irjentwäa Gott sien Wuat vefaulschen deit, daut wie daut fuaz kjennen sajen: Hey, dit es nich waut Gott sien Wuat sajcht. 2. Korinta Kapitel 4, Varsch 2. Oba sajen aul dee, oba sajen aul dee heimliche Schaund auf, gonen uk nich met Lest om, vefaulschen uk nich Gott sien Wuat. Soo dit hia, daut hee met sajen waut dee doonen, dee sajen aul dee heimliche Schaund auf, gonen uk nich met Lest om, vefaulschen uk nich Gott sien Wuat, oba derch de Openboarunk von de Woarheit stal wie ons selfst väa un een jieda Mensch dee sien Jewessen ver Gott. Soo hia Paulus, dee schrift hia wada, daut wie gonen nich faulsch om met Gott sien Wuat. Wie doonen de Woarheit openboaren. Soo aus ekj ieescht aul best jesajcht, daut späat sikj soo sea väl, de ieeschte, de oole, de Bibel, daut es aul soo ooltmoodsch, daut es aul soo oolt. Wie haben nu, doa mott irjentwaut Nieet sennen, doa mott irjentwaut Bätret sennen, irjentwaut, waut doa dolla aunjenämt es, es dise oole Wieed noch emma wada prädjen. Oba dise Wieed, waut Gott ons aul 2000 Joa trigj jejäft haft, 2000 Joa trigj wort et fa de Openboarunk jeschräwen, dee haben daut gaunze Wuat Gottes, väl von daut Wuat, väl von väl Eia. Oba dit es daut Wuat, waut wie emma wada sellen openboaren. Dit es de Woarheit, waut wie emma wada sellen openboaren. Un wie kjennen nich jenuach jleewen, daut woat emma wada mea Varschen sennen, waut wie ons eenaunda kjennen met to treesten un oppbuen. Stal wie ons selfst väa un een jieda Mensch sien Jewessen ver Gott. Paulus wia daut sea wichtich, daut jieda Mensch kunn met een kloaret Jewessen, nich met een jebrendet Jewessen, nich met een bedrekjtet Jewessen, nich met een stollet Jewessen, met een kloaret Jewessen sell wie kjennen Gott deenen. Jo, woo kjenn wie daut? Doa sent Dinja, waut wie ieescht emol jäajen ons Jewessen wieren, waut nich werkjlich Sind wia. Un doa han väle, besonda von ons Ooltkolonia Dietsche, väle Dietsche han jesindicht met Truck foaren. Ekj weet, daut hieet sikj veleicht funny, ekj weet, daut sajen, oba väle Dietsche han jesindicht met Truck foaren. Nich daut Truck foaren Sind es, daut weet wie sea goot, daut es nich. Oba dee en äa Jewessen noch dochten, daut wia Sind, oba daut es soo henjich. Oba Gott sajcht nä, oba daut es soo henjich. Gott sajcht, daut lat soo schmock, oba Gott sajcht nä. Ekj woa daut. De aundre doonen aula, ekj woa metkomen. Dee han jäajen Gott jesindicht. Jäajen dee en äa Jewessen, doch Gott wia daut, wull daut nich han, dee wia de Wajch, daut es Sind. Ekj hab daut Biespel aul foaken jejäft, ekj weet daut, es een bät soo aus wan ekj wudd Kjinja kjeepen fa miene Kjinja. Wie sent em Stua un ekj saj, ekj wudd Lust haben, aun miene Kjinja waut to jäwen. Ekj kom hia no Hus, doa es noch kjeena en de Kjäakj benn. Un ekj go doa no Kom han un dee kjennen aula nenschaufen. Un dan, ekj well han, dee sellen daut kjennen seenen, dee sellen nenkomen un nämen un sajen, kjikj waut Papa ons jejäft haft. Daut es waut ekj well han, daut es to waut ekj daut doo. Oba dan wudd ekj dit pleachen, ekj well seenen waut et sitt, wan et es sennen. Un dan kjeem mien Jung nenn, ooda miene Dochta, bie Emma, dee kjeem nenn, un dee sach daut, dee kjikjt daut rom, kjikjt wada han, kjikjt wada rom, un dan biem Enj, dan schwind hee fort un dan rand rut. Mien Kjint haft jäajen mie jesindicht. Ekj kjikj un ekj sach daut, woo kaun ekj seenen? Ekj kaun seenen daut dit Kjint, mien Sän ooda Dochta, dee jleeft daut ekj wull nich han daut et saul nämen, ooda dee haud nich vejäft. Dee kjikjt mau, ekj saj, wäa woat et sennen? Un neem daut. Soo daut waut nich Sind wia, es nu Sind jeworden, wäajen äa Jewessen. Soo daut Wuat Gottes, daut, jo, daut sell wie brucken, om ons Jewessen auntostalen. Waut es Sind, waut es nich Sind, waut es rajcht, waut es nich rajcht. Daut es nich, daut wie nu jäajen ons Jewessen schaufen, ooda ons Jewessen bedroagen. Daut Wuat Gottes, dee rät mau von soone, waut äa Jewessen haben jebrent, met soon, kjikj soo soon, een Koo brennt, soo haben dee äa Jewessen jebrent. Daut dee nich mea spieren. Opp eemol es, du hast nich mea Sind. Du hast kjeen mea Strof Gottes. Du hast kjeen mea Furcht Gottes. Du hast dien Läwen, du hast Christus Rebell. Daut jeit wieda, Christus Rebell. Wäajen dee haft äa Jewessen jebrent. Wie wellen ons Jewessen nich brennen, oba wie wellen ons Jewessen aunstalen. Sajcht Gott, daut wie sellen nich Trucks foaren? Nä. Sajcht Gott, like, aul dee, soo väl von de Jesazen, waut wie ieescht emol hauden, wie weeten, wie sent nich unja daut. Oba soo lang aus een Mensch noch jleeft, hee es unja daut, dan sell wie aun dise Menschen nich proowen, doa nenn to schuwen, hey, du jleefst emol daut Sind, daut es nich, nä. Wie wellen dee leewa lieren, Tiet nämen, bewiesen, von Gott sien Wuat, wuarom es dit erlaubt, wuarom es daut nich erlaubt, wuarom kjenn wie dit doonen, wuarom kjenn wie nich daut doonen. Daut Wuat Gottes saul ons Jewessen aunstalen. Efeesa, Kapitel 1, Varsch 13. En wäm uk jie, nodäm jie daut Wuat von de Woarheit hieeden, daut Evangelium von june Radunk. Soo, daut Wuat hab wie jehieet, nodäm jie daut Wuat von de Woarheit hieeden, daut Evangelium von june Radunk, en wäm uk jie, nodäm jie jejleeft haben. En wäm uk jie, nodäm jie jejleeft haben, sent vesäajelt worden met dän Heiljen Jeist von de Vesproakunk. Soo, wie haben dit Wuat jekjräajen, dit Wuat von Woarheit, dit Wuat es daut Evangelium, dit Wuat hab wie jejleeft, un wie sent nu vesäajelt met dän Heiljen Jeist von Vesproakunk. Soo väl Woarheit doa en dee Varsch. Efeesa, Kapitel 4, Varsch 5. Wiels dit sell jie weeten, daut kjeen Hura ooda Onreina ooda Jietsja, dee en Jetzendeena es, Aundeel haft en daut Rikj von Christus, Rikj von Christus un von Gott. Soo, hia rät Paulus noch sea strenj, daut wie daut soo gaunz secha weeten, daut kjeen Hura, kjeen Onreina, kjeen Jietsja Aundeel haft en daut Rikj von Christus un von Gott. Lot kjeenen junt vefieren met ladje Wieed. Nu weet ekj uk, wuarom ekj dise Varsch, ekj säd, ekj deed uk daut bloos een Wuat Wieed studieren, dan funk ekj dise Varsch, dee rät von ladje Wieed. Lot kjeenen junt vefieren met ladje Wieed. Waut sent ladje Wieed? Ladje Wieed sent onse ieejne Evangelium. Onse ieejne Jedanken, onse, een Wuat, waut wie haben jedocht, een Wieed, waut doa werkjlich nich von dise Jnod räden deit, von dise Radunk räden deit, von daut Evangelium räden deit. Ladje Wieed, waut doa nich ut Gott sien Wuat kjemt. Gott sien Wuat, daut es een läwendjet Wuat. Wie kjennen ons wada läwendje Wieed vetalen. Un dan hia kjennen Menschen, jieda Mensch mott noch selfst entscheiden. Oba wan wie läwendje Wieed vetalen, dan haben Menschen de Jeläajenheit, dise läwendje Wieed auntonämen un eewjet Läwen to haben. Ooda jie kjennen ladje Wieed vetalen. Un dan met ladje Wieed, dee woaren foaken, daut wie nich väl Wieed brucken, bloos een poa ladje Wieed, un dan felt sikj daut väl bäta fa wäm hee es. Oh, daut es fein, daut hee mie daut hia sajcht. Ekj sie een Feina. Ekj sie daut wieet. Wie haben dän oppjebut, nich met daut Wuat Gottes, oba met ladje Wieed, wie trunnen met ladje Wieed, aus dee räden bloos soo lang. Bät soo aus godet Äten, Fleesch un Jreens un wie haben soo väl Dinja, waut wie kjennen äten, waut doa soo väl jäwen to ons Kjarpa. Dan sent doa noch soo väl Dinja, waut wie äten, wie feelen ons, wie sent voll, oba werkjlich daut wie ladich, daut haft nuscht en sikj, waut ons stoakjen deit oppbliewen. Ladje Wieed, dan fält boolt wada, mea ladje Wieed, jo? Saj mie eemol, waut fa feine Menschen sent. Saj mie eemol, wuarom Gott leeft un woo see leeft. Un wie weeten daut daut Wuat Gottes, dee rät to ons, woo Gott ons leeft, waut Gott ons vejäft haft. Oba uk foaken daut kjemt met ladje Wieed, wua daut werkjlich, wua daut kjeen Grunt es. Un dee emma wada hungat dee. Okay, nu weet ekj wada doch nich mea, wua ekj stond. Un, oh, no, du best fein, du best fein, it's all okay. Wada emma wada ladje Wieed. Wada leewa läwendje Wieed prädjen un dan kjennen see uk doahan. Wiels, okay. Lot kjeenen junt vefieren met ladje Wieed, wiels wäajens dise Dinja kjemt Gott sien Oaja äwa de Kjinja von Onjloowen. Dee rät hia von dise Sind, waut en de Welt es, Hurarie un Onrein un Jietsen, Jietsichs un aul, waut en de Welt es, lot kjeenen junt met ladje Wieed daut entobilden, daut es okay, daut es bloos normal, soo es daut en Christen uk. Wäajens dise Dinja kjemt Gott sien Oaja äwa de Kjinja von Onjloowen. Soo ladje Wieed halpt ons nuscht. Efeesa 5, Varsch 44. Jie Mana, leeft june Frues, soo aus Christus de Jemeent jeleeft un sikj selfst fa äa hanjejäft haft. Jie Mana, Gott haft ons hia waut oppjejäft, un hee befält ons, daut wie sellen onse Frues leewen, soo aus Christus de Jemeent jeleeft haft. Varsch 26. Om daut hee, dit rät von Christus. Dit es een Bilt von Christus. De Maun es een Bilt von Jesus. De Fru es een Bilt von de Kjoakj. Jie Mana, leeft june Frues, soo aus de Kjoakj Christus, soo aus uk Christus de Jemeent jeleeft un sikj selfst fa äa hanjejäft haft, om daut hee, Christus, äa kunn heiljen un reinjen derch daut Wauschen von Wota derch daut Wuat. Eewjet Läwen hab wie jekjräajen von Gott, wiels hee haft ons rein jewoschen derch sien Bloot. Derch daut Bloot Jesus Christus, onen Bloot Jesus Christus, es doa nich eena, waut eewjet Läwen haft, nich eena, waut de